กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ ทุกวัดวาอาราม ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน เจริญชัย เจริญสุขมายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาสาธุชนคนดีตังหลายเนาะ ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตี๋นจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำเจ๊หญิงตังหลายเนาะ อันเป๋นกิลานุปัฏฐากสันนิบาต วิทยุฟังกั๋นอยู่ตังหอตังเฮือน อยู่ในห้วงแห่งความนิทรา หลับไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ปิ๋นอาหารต๋าเนาะ พักผ่อนสายต๋านี่นะ คนตี้หลับนอนเนี่ย โอ๊ย อย่างตุ๊ลุงเนี่ย ตื่นได้เมื่อตี๋ 1 นะ มันตึงกุลีกุจอลุกมาแล้ว ลุกมาก็มานั่งเปิดเพลงเก่าไปเลย วันนี้ก็มาปบมา เอาเล่าเศร้าเอาหน่อยปิ๊นแถมเจ้าหนึ่ง ตี้ตุ๊ลุงได้มาเข้ารายการเนาะ มาดำเนินรายการในรายการสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง หรือว่ารายการเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งดำเนินรายการโดยต๋นตั๋วแห่งเก่ากระผมอาตมาภาพ ตุ๊ลุงนันท์ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ก็ได้มาสลับสับเปลี่ยนกับครูบาอาจารย์หลายก้อนหลายต๋นเนาะ ในเวลาตี๋ 3 นี่นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็นำเอาสา ระธรรมะหยังต่างๆ นะ มาอู้มาเอ่ย หื้อกับศรัทธาญาติโยมปิ๊นกู่ปิ๊นกีมกั๋นไปเนาะ หื้อกำลังจิตกำลังใจ๋กั๋นไป แต๊พ่องลิ้นพ่องนะ ไปถือเป๋นจริงเป๋นจัง เอาอันเก่ามาเล่าใหม่พ่อง ลืมเก่าลืมใหม่ อะกะ ศรัทธา ว่านี่ใค่หมดเฝ้าเหมือนกั๋นเนี่ย ว่าเนี่ย ปวดตัวตั้งแต่ตี๋ 3 ถึง 7 โมงเนี่ย กว่าจะไปตุ่มเห็ดถอบเนี่ย มันได้ตุ่มสักกำเนี่ย เจ้านี่เอากำเอาเนาะ ว่านี่ โอ้ ออกรายการปุ๊บ ปุโต ซุบเข้าง่ายพอดี ฉันเจ๊าพอดี เอาแต่ว่าโฮมล่ำนะ มันก็หาเนาะ เอาเนาะ ต่อไปนี่ศรัทธาญาติโยมจะไหว้พระก่อน ก่อนตี้จะมาอู้มาเอิ้น มาอู้มาเอ่ยกั๋นนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอามาทักทายกั๋นกำเดียวกว่า ทักทายกับสถานีวิทยุต่างๆ เนาะ ตี้เปิ้นลิงก์สัญญาณไปนะ ไหว้พระเกินเน้อ หลวงบางเน้อ ลุกกั๋นมาแล้วบ่ เด็กหญิงอ้วน อ้าว ลุกมา หลวงอ้วนสุมาเนี่ย เอาไหว้พระพร้อมกั๋นเน้อ เพื่อความเป๋นสิริเป๋นมงคลเนาะโยมเนาะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุ คะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะ ฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิ ตัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะ ระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะ ภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ใค่ว่าโวยไปก็แฮะ ถ้าใค่ว่าโวยว่าตวยแตนอยู่ก็แฮะเนาะ ก็ได้สวดมนต์ไปเป๋นตี้เรียบร้อย ขอคุณพระติตะไหล รัตนาผ่านแผ่ว พระแก้วเจ้าตังสามประก๋านเนาะ จงได้มาปกป้องคุ้มครองฮักษายังครูบาอาจ๋ารย์ พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าอยู่กับวัดกับวา มีสรีติขาอายุหมั้นยืนยาวอยู่ก้ำจูปู๋จาวรพุทธศาสนาไปเหิงเมินนานเน้อ เผยแผ่สัจธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป๋นเนื้อนาบุญศรัทธาได้กราบได้ไหว้สักการะปู๋จาเนาะ ยึดเหนี่ยวจิตใจ๋ศรัทธาญาติโยม จ้วยกั๋นเนาะ จรรโลงพระพุทธศาสนาของเฮาไว้ เพราะว่าศาสนาของเฮาเดี๋ยวนี้ถูกคุกคามเน้อ หลายด้านหลายฝ่ายนะ จ้วยกั๋นหื้ออยู่เจ๊นลูกเจ๊นหลานเฮาไป นะ จะไปละวัดละวา เข้าวัดอาบน้ำฟังธรรมใส่บาตรหยาดปกต๋ามปกตินะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอามันตึงขาดกั๋นบ่ได้ วัดปึงวัดบ้านปึงบ้านนะ อยู่ไหนก็ได้จ้วยเหลือสังคมตลอดเนาะ เวลาบ้านมีก๋านมีงานตังวัดก็ไป จ้วยเนาะ กิ๋นแขกแต่งงานกางานศพงานสาเข้าดำต่างๆ นิมนต์ปู๋จาตุ๊ไปเตสน์น้ำเตสน์ธรรมสวดอภิธรรมกานี่ คันตุ๊เจ้าไปก็บ่เป๋นน้ำแล้วนี่ศรัทธาเปิ้นก็ปอดจานบ่เยี่ยมจู้เด้อเนี่ย ไปเอาตุ๊เจ้ามา อย่า เดี๋ยวตุ๊ปอทาไปนี่ ตุ๊ปอทาก็ตั้งยางตั้งใจ๋มา ไหว้พระฮับศีล แต่กะวันนี้จะได้ไหว้พระฮับศีลเนี่ย วันนี้เป๋นวันเสาร์เนาะ ต๋ามปกติเวลาเนาะ ต๋ามตี้ตังแม่น้อยกาดนัดเปิ้นว่า เอา รายก๋านตุ๊ลุงนี่มันเป๋นรายก๋านแหลก รายก๋านฮอร์โมน มันเป๋นรายก๋านตี้ว่า สดๆ นี่นะ ปันศีลปันป้อนในก้ำตุ๊ลุงเอ๋ยนะ อันนั้นเดี๋ยวเฮาจะมีก๋านปันศีลปันป้อนเนาะ สุมาข้าวภิกขาหาร แล้วก็สุมาข้าวภิกขาหาร อันนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเนาะ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะปันป้อน จะปันศีลก่อนเนาะ ตกลงจะปันศีลก่อน ปันศีลนี่ก็คือเป๋นสัจจะนะ เฮาฮับศีลไปแล้วก็ เฮาก็ศีลห้าเนี่ย คนเฮานี่ถ้าว่าประเทศไทย ถ้าไปถือศีลห้าหมดนี่นะศรัทธา เปิ้นว่าตำรวจทหารเนี่ยมันต้องมีก็ได้ ประเทศไทยคนจะอยู่กันอย่างมีความสุข บ่ได้ฆ่าฟันบั่นแตงกันนี่นะ นะ คอกหลวงละปูนเจียงใหม่เปิ้นว่าตุ๊บควางได้เลยโลด ตี้มันฆ่าฟันบั่นแตงกันอยู่ตึงมื้อตึงวันก็พร้อมหยังเนี่ยนะ ชิงดีชิงเด่นกันเนี่ยกะเนาะ ลักเล็กขโมยน้อยก็มาตึงมีโลดเนาะ กันมีอันก็ตำรวจเปิ้นก็มีงานทำหั้นหมอ เอาเน่อศรัทธาเน่อ เฮาก็จะไหว้พระ จะได้อันอาราธนาเนาะ อาราธนาศีลก่อน อ้าว นอนอยู่หั่นนะ มันต้องลุกมา ลุงเอ้ย นอนอยู่หั่นเนาะ ไปลุกมาเตอะ มันเจ้าอยู่ ว่าในใจก็ได้ ไปว่าดังเน่อ ไปว่าดังเน่อ เขาอย่าจ้างโหนะ ว่าก่อยๆ ว่าในใจอะเน่อ ว่าในใจ มันต้องไหว้อะ หลับตา ดักไว้นะ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉา มิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ติสะระณะคะมะนัง นิฏฐิตัง ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมา ทิยามิ กาเมสุ มิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขา ปะทัง สะมาทิยามิ สุราเมระยะมัชชะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อิ มานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะ เย สาธุ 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 เก็บไว้ดีๆ นะหลวงเนอะ ไม่เสียมันหายนะ อันนี้ศีลห้า ปันไปเรียบร้อยนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ตุ๊ลุงก็ลืมไปนะ ไม่ได้ทักทาย อันนี้เกิน เดี๋ยวทักทายกันเนอะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ดีเจต่าง ต่าง เนอะ ของสถานีต่างๆ ตี้เปิ้นฮับสัญญาณลิงก์ไปแล้ว พี่น้องเมืองฝางเนอะ ขอบคุณตางวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง โดยมีเมตตาบารมีธรรม พระเดชพระคุณหลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอฝางเนาะ โอ้ แต่คือเลยแน่นอกแน่นใจแต๊ แต๊ นะ เปิ้นสวด เปิ้นเตสน์ เปิ้นสาธยายมนต์ต่างๆ นี่ แม่เขาก็ได้น้ำมนต์กันไป เอาอาบก็ได้ กินก็ได้นะหลวงเนอะ นะ FM 100 25 นะ 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาวา สำนักวิปัสสนาเนอะ ขอบคุณตุ๊ปีเจริญด้วยนะ ลิงก์สัญญาณไปปิ้นตี้เรียบร้อย ฟังได้หมดเนาะ บ่ว่าจะปิ้นชัยปราการ ชัยปราการก็เมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์ เจ้าคณะอำเภอชัยปราการ วัดป่าไม้แดง แล้วก็บ่ว่าจะปิ้น อำเภอแม่อาย วัดแม่อายหลวง ก็เมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูวิธานธรรมโสภณ ท่านเจ้าคณะอำเภอแม่อาย วัดแม่อายหลวงเนาะ อำเภอฝางก็เมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสุจิตานุรักษ์นะ ฟังกันได้จุใจเนอะพี่น้อง แล้วก็ศรัทธา อันนี้ก็สถานีวิทยุเพื่อการศึกษา พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ณที่วัดฝายหิน จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์ วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ตุ๊ปีเปิ้นใจดีเนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นตื่นเจ๊านะ ถ้าว่ารายการตุ๊ลุงนี่ เปิ้นจะเอาตุ๊ลุงทองออกเจ๊าหน่อยหนึ่ง แป๋งใจ๋หาคนเฒ่าฟังเพลงเก่า ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูนะครับเนอะ วิสุวัฒน์ วรกิจโจ แล้วก็ดีนาวเรดิโอนะ ตั้งอยู่ตี้หน้าวัดบ้านเวงหนองหล่อง ดีนาวนี่นะ ซึ่งก็โดยมีอาจารย์ปี้หน่อยนะ เกษมศรีสุภาอินทร์เนาะ ผู้อำนวยการ แล้วก็รองผู้อำนวยการก็ลืมบ่ได้นะ ร้านเวียงทองพาณิชย์ อาจารย์สว่าง กันทมูลนะ อันนี้เปิ้นปิ้นเจ้าหน้าที่ ตี้เปิ้นจะได้คอยลิงก์สัญญาณกา ฝนตกฟ้าฮ้องฟ้าแมบ อินเทอร์เน็ตบ่เสถียรกานี่ เปิ้นก็ไปผ่อไปก่อย ขอบคุณเนอะ ร้านเวียงทองพาณิชย์มีทุกอย่าง รถเครื่องรถยนต์ มีตู้เย็น ทีวี สัปปะ ไปเต๊อะ ไปผ่อนก็ได้ สดก็ได้ โฆษณาไปหน่อยเนาะ แล้วก็ขอบคุณ แต่กำเดียวก็ทางถึง 4 โมงนี่นะ จะมีแถมสองคืนดอก คืนไหนแถมสองคืนน่ะ ก็คือ 103.50 นะ อันนี้ก็แดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ตี้บ้านโฮงโง่ ตำบลน้ำบ่อหลวง คุณรุจิสมบัติ 103.50 นี่นะ เปิ้นจะเปิดฮับสัญญาณตั้งแต่ตี 4 ถึง 7 โมง นะ อันนี้ก็คืนนี้ไปไกลเนอะ แดนดินถิ่นล้านนา ไปแถวลำปางปู้นเนอะ และก็มนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่มเนาะ 106.25 เปิ้นก็จะฮับสัญญาณในเวลาตี 4 ตี 5 ปู้นเนาะ เนาะ ลูกเณรเปิ้นเตอก็ลูกเจ๊าลูกควายพองไอ้นั่น เณรบูม เณรบูม ตื่นเจ๊าหน่อยกะล่ะเอ้ย แม่แจ่มก็เมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครู มงคลวิสิทธิ์ หลวงปอเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มวัดบุพารามนะ อ้าว เอิ้นเอ่ยไปปิ้นตี้เรียบร้อยนะ สำหรับสถานีวิทยุต่างๆ ตลอดถึงคณะคืนสีขาวด้วย ตี้เปิ้นฟังตางแอปตางไลน์ตางหยังต่างๆ ก็ดี ก็ยินดีต้อนรับเนอะ เข้าสู่รายการสัพเพเหระ ต่อไปโยงเข้า สุมาเข้าพิกาหาเนอะหลวงเนอะ ว่าในจิตในใจ๋ไปว่าดัง เฮาอิจังโห ละอ่อนเขาเยกานค่ำ เยกานกลางวัน กลางคืนเขาพักผ่อนเนาะ ว่าในใจ๋เอาเนอะ นะมามิ ตุปปะปุพพะราชะตะเน โอทะนาภิกขาหะระตะเน สหะปะริวาระตะเน วะรัตถะขิณะเยกายะ ตวะเลวะจีตวะเลมโน ตวะเลสัญญิจะปะมาเตนะวา อสัญญิจะปะมาเตนะวา กายกรรมเมนะวา วจีกรรมเมนะวา มโน กรรมเมนะวา อทิตาตุสัง ปัจจุปันนะตุสัง สัพพังตุสัง ขมันตุโน ตุติยัมปิ ตติยัมปิ นะมามิ ทุปปะปุพพะราชะตะเน โอตะนะภิกขะหะรัตะเน สหะปะริวาระตะเน วรัตถินายเย กายะตวะเล วจีตวะเล มโนตวะเล สัจจิจะปะมาเทนะวา อสัจจิจะปะมาเทนะวา กายกรรมเมนะวา วจีกรรมเมนะวา มโนกรรมเมนะวา อทิตาตุสัง ปัจจุปันนะตุสัง สัพพังตุสัง ข มันตุโน เอาแล้ว ต่อไปก็โยงเข้าพระเจ้านึ่ง ปอลามอื่นละ อ้าว ต่อไปก็ว่าตานพร้อมกันเน้อเนาะ อิมังโอตะนะปิณฑะตานัง ติละตะนะนัง สักกัจจัง เต มะ ปูเจมะ ตุติยัมปิ อิมังโอตะนะปิณฑะตานัง ติละตะนะนัง สักกัจจัง เตมะ ปูเจมะ ตติยัมปิ อิมังโอตะนะปิณฑะตานัง ติละตะนะ นัง สักกัจจัง เตมะ ปูเจมะ ติขะระตัง หิตายะ สุขายะ ยะวะ นิพพานายะ สังวัตตันตุโน เอาแล้ว เอา ปอลามหอมกำ ปอลามหอมกำ โยงเข้าบาตรนึ่ง แต่ก่อนจะมีเครื่องอะเนาะ เอาเข้ากล่องโยง เจาะใส่เก้าใส่โหเน้อนะ สาธุ โอกาสะ โอตะนะปิณฑิปะตัง ตานัง นิพพานะปัจจโย โหตุโน นิจจัง โอตะนะปิณฑิปะตัง ตา นัง นิพพานะปัจจโย โหตุโน นิจจัง โอตะนะปิณฑิปะตัง ตานัง นิพพานะปัจจโย โหตุโน นิจจัง เอาแล้ว เอาไปย้ายแถวเน้อ พี่น้อง ปวดหลังปวดตาอื่นละ ไปย้ายแถวหน้าโฮงหลวง ครูบาปู้นเน้อ เตวบุตรอยู่แถวหน้า เตวดาอยู่แถวหลัง เอาเข้าเจาะใส่เก้าใส่โหเอ ลำเปิงว่าข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ นี่ จิตใจ จำนงตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศาสนาพระศรีอาน ในอนาคตกาลโน้นเทอญ นี่ อ้าว สุโขโหมะ ไปใจ้ๆ เน้อ สุโขโห มะ สุโขโหมิ ถ้าสุโขโหมด มันได้สักอย่าง ถอดแคปเว้ย ไผสุบเกิบก็ถอดแคปเว้ย ไผสุบกุบก็ถอดหมวกเว้ยเน้อ แน่ อ้าว จบไป อันนี้เป็นศาสนพิธีเน้อ เนาะ ต่อไปจะไหว้กุนโลมเน้อ ศรัทธาเน้อ ไหว้กุนโลม ไหว้กุนโลมแล้ว ก็เดี๋ยวก็จะมาเล่าข่าวกำหยังก็ว่ากันไปเนาะ ศรัทธาเปิ้นเลอะนะ เวลาเฮามีเปิ้นเลอะนะ 2 ชั่วโมง อ้าว ไหว้กุนโลมพร้อมกัน สาธุ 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 ข้าขอยกมือ 10 นิ้วขึ้นตั้งวางคิ้วไก่ เก้าเกศา ขอจักอาลาอาสา ข้าขอนมัสการปูชากราบไหว้คุณพระปิตา 21 คุณพระมารดา 12 คุณพระแม่โพสพ 39 คุณพระพุทธเจ้ามีห้า สิบหก คุณพระธรรมเจ้า 38 คุณพระสงฆ์เจ้ามี 14 คุณอาจารย์มี 10 คุณกรรมฐานมีแปด คุณไฟมีหก คุณลมมีเจ็ด คุณแม่นางธรณี 21 คุณมะนาแม่น้ำคงคา 12 คุณอัค ระ 33 คุณศีลห้ามี 11 คุณศีลแปดมี 12 กุณ 10 นะ กุณศีล 10 มี 21 กุณจตุปาริสุทธศีลมี 27 กุณพระอรหันตา คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง รวมเป็นเก้า กุณอาสาสะ ปัสสาสะนิวานิสาวาส อาสะ กุณพระวิหาร 84,000 หลัง กุณพระมหาเจติยาเจ้าแปดหมื่นสี่ ปันดวง ผู้ข้าตังหลายก็ขออาราธนาคุณ พระคุณเจ้าตังหลายเหล่านี้จงได้มาเป็นสร้อยประดับสำหรับกายอันประเสริฐ เมื่อผู้ข้าตังหลายดับจิตเสี้ยงชีวิตใน สังขารปีใดเดือนใดวันใดยามใดคืนใดดังอั้นก็ดี ผู้ข้าตังหลายก็ขออาราธนาคุณเจ้าตังหลายจงมาเปิดประตูพระนิพพานคือเวียงแก้วแก่ผู้ข้าตังหลายจิมเตอ นิพพานาปัจจโย โหตุโนนิจจัง นิพพานังปะระมังสุขัง นี่ จบไปแถมอย่างหนึ่งนะ ศรัทธาเอ้ย ว่าไปปิ้นอย่างปิ้นอย่างนะ ศรัทธา ก็จะมีข่าวเล่าหื้อนะ ศรัทธาเนี่ย ข่าวพี่น้องละปูนก็เดี๋ยวพี่น้องเมืองฝางฟังเด้อ พี่น้องเมืองฝางลองฟังในกระเดียวก่อนเนาะ อันนี้ตังพี่อ้ายบุญตัน สิทธิวงศานะ พี่น้องบ้านปะหกฟ้านะ เปิ้นนั้นเขียนข่าวกล่อมเมื่อตุลุงนี่ สมัยพี่น้องเฮาที่อยู่กันตั้งเฮาพี่นาเนาะ โอ้ พี่น้องตั้งบ้านเฮานี่ตั้งว่าหมู่ห้วยอ้อ น้ำดิบ ปะหกฟ้า วังผาง พดแพ้วตั้งเหล่ายาวก้าหยังปูนน่ะ เปิ้นปัดปั่นกันไปตังเมืองฝางก็มี เปิ้นไปปิ้นดีมีกิ๋นอยู่ เปิ้นหนีน้ำท่วมไว้เนาะ เฮ็ดน้ำแล้วก็น้ำท่วมนี่เองน่ะ ไปปูนก็ป้นข้าว เปิ้นก็ได้ปิ้นมังปิ้นมีกับข้าวนะกะ มีรถไถคุ้นกันคุ้นกันเนี่ยเนาะ ตามปอหลวงศรีไวครับปูนนะ เอา ต่อไปอันนี้อู้เรื่องบ่าเก่าก่อนเนาะ แม่ดีก้า บ้านป่าซางน้อย โอ้ ตุลุงยังจ๋ำได้อยู่ก้าเนี่ย โอ้ กำบ่าเก่าตี้อู้กันไว้เมื่อก่อนนะ ย้อนยุคนะ กำก่อนนะ แต่ก่อนนี่บ้านจองหอเฮือนเฮานี่มันเป๋นบ้านไม้นี่ ยกปื้นเอาไว้โง่ควายแหลง แล้วก็คอโบกก้านี่เปิ้นเอาสอดไว้ตี้ตุงตี้แวงอะดู เขี้ยวก็เหน็บตี้เสา แต่ก็ยังเพ่งว่า เห็นเขี้ยวตี้เหน็บอยู่หัวเสา เล่นเอาใจเราสะท้อน ตังปื้นนี่เปิ้นก็ล้อมไว้นี่เอาไว้เป๋นคอกแหลงโง่ควายนี่ ตังบุญนี่ก็เปิ้นก็จะมีโฮคอมเนี่ย หรือว่าเติน แม่น้อย เปิ้นว่าเป๋นตี้รับแขกอีหลูนะ คนไทยเปิ้นว่าเป๋นตี้รับแขก เตินนี่นะ แล้วก็เฮือน ในเฮือนนี่ มันได้โล่งหมดน่ะ ป้อแม่ลูกนอนกันหมด ตุลุงเขานี่ มันเป๋นเฮือนเนาะ เฮือนในนะ เฮือนโลง ในห้องเฮือนโลงนี่เปิ้นนอนกะหั้นหมดอะ แล้วก็สุดนี่แม่เอ้ย สุดผ้าฝ้ายเมิงนะ แล้วก็ปุ๊ดนี่เนี่ย เอาหนังยืดมัดจ๊อกนี่ ตุ๊กใบตุ๊กบอดแต้มก่อนนะ กันยุงเข้ามาอันนี้นี่มันดึงหมันอ่ะเนอะ มันเป๋นผ้าฝ้ายเมิงครับมันนี่นะ โอ้ สู่ใจฝืดโพดโอ้ สุดก่อนนะ มันจะมันสุดบางเบาอย่างเดียวนี่โด เอาอยู่ในสุดนะ ขอดร้อนหนอมใจหันนี่ โธ่ ผ้าฝ้ายเมิงเนี่ยละปุ๊ดเดียนี่ นอนหายนี่ กันปุ๊ดไหนก็เอาหนังยืดเลยเฮ็ด มันเป๋นว่าไอ้ร้อยขอดไป เฮือนก่อนนี่ได้หรอก แล้วเปิ้นจะมีเฮือนไฟเนาะ มันมีต้อมเฮือนไฟดอก เปิ้นมีแปลกไม้แล้วเอาทรายเอาดินมาใส่ แล้วก็แปงก้อนเส้านี้นะ แปงเถิงก็กันแปลกใหญ่ให้หน่อยก็แปง แปงอัน สองเต๋าอะ แม่ดี แปงสองเต๋านะ แล้วก็ตังบุญนี่เปิ้นจะสานแต๊ะนะ เอาหย่างขาก้ามจัง ซำเตอก็มีซ่า มีกล้วย มีพริก มีหยังก็เปิ้นเอาหย่างไว้นี่นะ มันก็หย่างไปในตั๋ว เฮือนไฟนะ มันเฮือนน้อย มีฝาเข้า มีหม้อข้าวปุก แม่หลวงจ๋ำได้ แม่ดี มี หลวงโอ้นน่ะฮู้จักอยู่ก้า หม้อข้าวปุกอะ มันเป๋นหม้อนะ แล้วเปิ้นเอาฝ้าย ผ้าบางๆ เขาลบ แล้วก็เปิ้นเอาข้าวตี้เปิ้นปรุงแล้วน่ะ เปิ้นเอาใส่ในน่ะ เปิ้นตุลุงไปเสียแตกเดือด เปิ้นเสือเฒ่าเดือดร้อน อีปอเดือดร้อนนี่ เมื่อก่อนนี่มันยังกึ๊ดว่ากระติกเนี่ยนะ มันอุ่นวันค่ำอะนะ กระติกน้ำแข็งนี่นะ แล้วเอาผ้าเขาลบนะ ตึงวันก็ยังกิ๋นข้าวอุ่นวันค่ำนะ หลวงลองหมดหรอ อันหนึ่งเฮาอบไว้นะ มันอุ่นวันค่ำอะ แล้วก็เตาไฟมีสักปาด จานหอมโน แม่ดีหัน จานหอมก่อนนี่เปิ้นจะปิ้นจานหอม แล้วก็ปิ้นตี้เป่งนี่ฝุ่นตกใส่เนอะ หม้อน้ำก่อนนี่ก็หม้อใหญ่นะ ซาวน้ำตักน้ำมาใส่นี่ก็ตัวสองเทียวสามเทียว น้ำโป่งเบอร์ 14 ก็มี 15 ก็มี 16 ก็มี ถ้า 16 นี่ใหญ่ตึกอ่ะ ไปซาวน้ำบ่อนี่มันจะมีก๊อกน้ำประปายำเดียว คอเล็กไม่การละอ่อนฮู้จักแล้วก้า น้ำโป่งน้ำคุเนี่ยนะ น้ำถุงเนี่ยเนาะ น้ำถุงเนี่ยก่อนนี่น้ำถุงนี่เปิ้นเอาหวายสานก็ฮะเนาะ แล้วเอาขี้หญ้า เอาขี้หญ้า แล้วก็สำเตยตุลุงในกำกะเงินน่ะ กำกะเงิน แล้วก็ปล่อยมันรดต่ำ เจ้าของน้ำบ่อมันสอบมันสู่ เอาน้ำถุงไปเซิงนี่ ก็เขาก็ฮู้อยู่อะ ไปเซิงในไหนก่อน เอาไปโตยเอามาให้น่ะ มันลึกน้ำก่อนอะ หาบน้ำก่อน ล้างถ้วย ล้างถ้วย เอามาใส่นี่ในจานหอม อันนี้ จานหอมนี่เปิ้นตีเป็นสี่เป็นหางโด เซิงเอาไม้ปีกเอานี่ เอามาตี ยามฮ้อนนี่เปิ้นไปนอนได้โด เตยปอไปนอนที่จานหอมมันหลับลุ่มเลยยะ โอ้ อันเดินก็แจ้งอยู่นี่ แล้วก็ตังบุญเนี่ยเปิ้นแปลงแปลกเห็นเนี่ย เปิ้นก็เอาฮางลินเนี่ย เอาดินใส่ แล้วก็ปลูกโดนปลูกไฟมาจูหม้อแกงนี่ลูก แล้วก็เอาไม้เข้าปัก ก็เอาเปลือกไข่เข้าซุบ มันหมายความว่าจะเฮือได้แต่ถามแม่หลวงโอนกันเนอะ อันนั้นเปลือกไข่เป่าเนี่ยนะ ที่เปิ้นตบแล้วนะ เปิ้นเอามาซุบไว้ตีนไม้อะนะ มันหมายความกันแมลงจ้ะ เอาความฮู้ได้เด้ เอี้ยกะนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เฮือนสมัยเมื่อก่อนนะ เป็นเฮือนไม้โล นะ โฮคอมกาเฮือนโลงเฮือนไฟ จานหอมนะ แปลว่าจานหอมนะ แล้วก็มีหม้อน้ำ เปิ้นเอาปลาขังไว้เมื่อคืนนี่กะลุบกะลุบ ปลาลิมโลง กะลุบกะลุบ อันนี้อู้นึกว่าวิถีชีวิตสมัยเมื่อเก่านะโลเนาะ ต่างกรรมต่างวาระนะ เดียวอย่างที่อันเด็กชายฟ้าร้องนะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิ้นปิ้นอะน้อย ปิ้นละอ่อนอยู่ ปอเปิ้นแป๊จะไปหาปลาไปส่องปลาก็เอาไว้ให้แม่เปิ้นขาย แม่เปิ้นจื่อว่าแม่อุสาโล ปอเปิ้นจื่อว่าปอควายนะ เปิ้นก็มีหลายก้อหลายคนนะ เด็กชายฟ้าร้องมาหันปลานะกะ ปดโต เอาปลาไปขังเนี่ย ปิ้นอาหารเขาจะไปฆ่ามึงตาย เอาไปปล่อยน้ำหมด แม่อุสาหาจะเอาไปขาย เฮ้อ เหลือกับหม้อเป่าอี้นะ ปิ้นอันโด จานหอมก็มีหม้อน้ำ มี ตักน้ำใส่หอใส่เฮือนเนี่ยเนาะ อันนี้ก็ปิ้นวิถีชีวิตเฮาสมัยแต่ก่อนนะ อันนี้มาอู้หื้อแม่ดีฟังแล้วเนอะ อู้แม่ดีว่า อ้ำ รอบละตุ๊เอ้ยนะ อู้หื้อฟังแล้ว ตักน้ำหาบน้ำนี่ไม่การคอเล็กละอ่อน มันไขฮู้ อกนะ ศรัทธาญาติโยมก็ว่าไป ปิ้นอย่างปิ้นอย่างไป เวลาเฮาได้มีปะเลอะ กะเดียวจะเล่านะ จะเล่าอันนี้กำก่อน จะเล่าเรื่องกำนะ ตายแล้วไปไหนในธรรม ตุลุงก็เกยเตดเลย เกยเล่าละ มึนละ แล้วเอามาปัดฝุ่นเล่าแต้มกำหนึ่ง พี่น้องเมืองฝางก็ฮู้แล้วเนาะ มีครอบครัว ครอบครัวหนึ่ง เปิ้นมีห้าปอแม่ลูกด้วยกันนะ ห้าปอแม่ลูกนี่ก็คือปอแม่ บ่าอ้ายเก้านี่ก็เขาไปปิ้นขะโยม เลยไปบวช ปิ้นพระปิ้นเณร เลยปิ้นตุ๊ปิ้นเจ้า จบไตถลายเปรตเนอะ จบธรรมแจ่นสูงด้วยนะ ตุ๊ปีเปิ้นน่ะ ปอ ทีนี้ปอนี่ วัดก็บ่เข้า พระเจ้าก็บ่ไหว้เหมือนกัน เป็นคนเสาะหากินเนี่ยเนาะ ปลูกข้าวปลูกนาเนี่ยกะ ปลูกข้าวปลูกนา จิตวิญญาณนี่ก็ไปตกอยู่ที่ป่าข้าวป่านาว่ะ มีวันหนึ่งเปิ้นตาย ตายแล้วจิตวิญญาณไปตกอยู่ตั้งป่าข้าวป่า ตั้งกลางทุ่งกลางนาที่เปิ้นปลูกไว้น่ะ เกิดเป็นสัตว์ติรัจฉาน เกิดเป็นหมูอ่ะ ศรัทธา ไปเกิดเป็นหมูก็ไปคบข้าวอ่ะ อยู่มามื้อนั้นแม่เปิ้นตาย ตายแล้วก็จิตไปตกอยู่กลางทุ่งกลางนา ไปเกิดเป็นงูอ่ะ เป็นงูหลวงน่ะ นอนปาดอยู่คันนาแตนาน่ะ อีหล่าน้องหล่านี่ก็ขึ้นตายไป ไปเกิดเป็นกบดู ปอเกิดเป็นหมู แม่เกิดเป็นงู น้องหล่าเกิดเป็นกบ เหลือบ่าอ้าย คุณแท็ดตุ๊เจ้าเนาะ อยู่หออยู่เฮือนน่ะ อยู่บ้านอยู่จ้อง เปิ้นตายแล้วเนาะ ทีนี้อยู่หั้นวันหนึ่งนะ บ่าอ้ายนี่ก็ไปไจ้ผ่อข้าว ไปไจ้ผ่อข้าว ข้าวนี่มาโดนหมูคบนำเลย ข้าวเนี่ย เมื่อก่อนนี่ ตุลุงเขาอันปลูกนาเนาะ สะอาดนอกเรื่องหน่อยนะ ไปปลูกนาเนี่ย ปลูกข้าวนาผะนังโน่น นาผะนังก็เป็นดินทราย กันเฮาเติกแล้วนะ ต้องฟ้าวปลูกนะ อันมันกระด้าง เพราะนะ มันเป็นดินทรายอะ แล้วก็กันมันงามหน่อยนะ ปูเนี่ย ปูมันมาคบข้าวนะ ฟู ่นนั่นแหละ แล้วก็คนเฒ่าบอกว่า กันมึงไปหันข้าวเดี๋ยวมันหนูคบกับไข่โหใส่มันเถอะ มันถึงมาคบอะ มันไปไข่โหออก มันไปไข่โหออกก็เนาะ ปุดโถมานั่งฟู่นนั่นนะ ปุดโถ มันเสาะยามันก็เนอะ สมัยก่อนนะ ต่างกรรมต่างวาระ หลวงก่อน แล้วก่อน อย่างเฮาไปแพะไปป่านะ เมื่อก่อนเนี่ย ตุลุงไปคุ้มฐานเนาะ ปุดโถ ไปหันกระต่าย มันออกก้อมปุ้มปิ่ง มันรับคำว่านะ กระต่ายนะ ปุดโถ ฟังหมา หมาติดมันนะ ติดไป มันตวยฮอยเก่ามันก็ไปเท่าไหนไปเบาอะ ปุดโถ คนเฒ่าก็มาจุตุลุงแล้วอะ กันมึงหันกระต่ายนะ เอาไม้บุบหน้าแข้งมึงอะเนี่ย มันนึกไปไหนมันได้ เฮาก็นึกว่ากระต่ายไปไหนมันได้ เป็นว่าเฮานี่ไปไหนมันได้นี่ กระต่ายมันก็ไปสุดดำมันน่ะเนาะ เนี่ย คนเฒ่านี่มันจุกันอะ แล้วถึงไหนอะ ปอตายไปเกิดเป็นหมู แม่ตายไปเกิดเป็นงู ทีนี้งูเลื่อยไปเลื่อยมาไปหันใส่กบอะ งูก็กืนกบเฮ้ กินกบกืนลงคอพุ้น แล้วงูกับหมูเนี่ยมันจะถูกกันเนาะ นะ หมูป่านี่นะ หมูป่ากับงูเนี่ย เมียมดนั่นน่ะ มันไปส่องหมูอะ มันอยู่ห้านนะ มันอยู่ห้านแล้วมันจะไปส่องหมู ยิงหมู หมูมาแต่กะ กำลังเล็งแล้วนี่แหละบอยเนี่ย กำลังจะง่างไก่นี่ ก็ได้โบก อันนี้ปวดตัวขึ้นมา อันเพื่อ มันวิดข้ามหัวไปน่ะ ปุ๊ดสามตอน เพื่อว่างูบ่ได้ฉกมันน่ะวะ มันไปหันงูหรอกนะ หมูน่ะ โบกกำเดียวนี่ปุ๊ดสามตอนน่ะ ปุดโถ หาตึมยิงมันน่ะ บอก โอ้ย กันหมีมัน กันหมีหมูตัวนี้หาตายแล้วนี่ แต่หันไปมันไปส่องหมูซ้ำๆ นะ ถึงไหนอ่ะ แล้วทีนี้ หลังจากที่หมู ที่งูไปกาบเขียด กาบกบนะ งูกับกบก็มันจะถูกกันนะ ไปกาบกบกืนอยู่แล้ว ปุดโถ ไปนอนปาดอยู่ที่เตนาคันนาว่ะ ทีนี้หมูก็ไปหันใส่ หมูก็ไปโบก ไปกืน หมูแถมอีกนะ ในธรรมนะหลวงเนอะ ไปกืนหมูแถมอยู่ในต้องพุ้น ทีนี้ก็ลูกของเปิ้นน่ะ ที่เปิ้นอยู่หออยู่เฮือนน่ะ ไปไจ้ผ่อนากะ ไปหันหมูก็ไปมี ไปยิงหมูตัวนั้นตาย หมูตายแล้วไปฮ้องพี่น้องจาวบ้าน พี่น้องจาวบ้านก็มาน่ะ หามอ่ะ มันก็มัดแข้ง มัดแข้งหน้าติดกัน แข้งหลังติดกัน เอาไม้เข้าสอด แล้วก็หามสองมาน่ะ ปุดโถ ตัวใหญ่นี่ อันนี้เปิ้นเลยมีปัญหาน่ะ สี่ตีนเดิน สี่ตีนชี้ฟ้า สามหัวหางเดียว เนี่ย แปลว่าหยัง หลวงโอนตอบสิ เด็กหญิงโอน สี่ตีนเดิน สี่ตีนชี้ฟ้า สามหัวแต่มีหางเดียว ปิ้นว่าคนหามหมูอ่ะ เนี่ย เอามาถึงบ้านแล้ว เอากระเดียวกันเนอะ ไปกระเดียวกันเนอะ พี่น้องบ้านเฮา ไปเฝ้าป่าตัวเดียว เฮาจะไปนิมนต์ตุ๊ปีเฮามาก่อน ไอ้น่ะ วันนั้นมันก็ไปวัด ตุ๊ปี เพิ่นไปกินลาบด้วยกันนั่น ไม่ว่าอีกอันเนาะ เพิ่นกินลาบหมูด้วยกันนั่น หมูป่าไหน เน็ต ของป่านี่ตุ๊ลุงกินสักอย่างเหรอ ขนาดเหม็นขุนถี่ตุ๊ยังไม่กิน วันนั้นนี่ไปตก มันการเขาแท้ๆ วันนั้นนะ อันนี้นะ ตุ๊ป้อเอาเหม็นขุนถี่มาหื้อนะ ผมจะกิน ของป่ามันกินสักอย่างแหละ บัดใจ้นะตุ๊ ขนาดกระต่ายเขายังบ่กินนี่ นี่นะ มันกิน บัดใจ้นะตุ๊ ก็ฟังก่อนแน่ หลวงพ่อมานิด มันบัดใจ้อันนั้นนะ มันมีตัวตนนะ มันเป็นบัดหนูนนะ ว่าพุทโธแต่แกงหนูนเนี่ย หมิ่นขุนถี่ว่ะ แล้วมันโทรเล่นนั่นน่ะ ปิ้นหมิ่นขุน อย่างขุนห่างนี่ มันปิ้นน้ำเหมือนกันเนาะ ทีนี้ตุ๊ปี้เปิ้นก็มาพ้อกันเนาะ เปิ้นฮู้โดยญาณของเปิ้นน่ะ เปิ้นจบสูงดอก เปิ้นฮู้โดยญาณของเปิ้น น้องเอ๋ย อันนี้นะ มันใจ้ไผที่ไหนเน้อ เปิ้นก็มาอธิบาย คนตังหลายก็บ่ต้องฝุ่นผ้าฝุ่นมีดนี่ เอาปุ่ม เอาเปาะกันมาแล้วดูจะตกปุนแล้วนี่ ปุนหมูนี่นะ ถ่าแล้วนะ ตุ๊ปี้เปิ้นก็มาบอกอ่ะ อันนี้นะ จะบอกหื้อนะ มันใจ้ไผที่ไหนเน้อ หมูตัวนี้นะ จาดแล้วปังหลังเนี่ยเปิ้นปิ้นปอเฮานะ ไปว่าที่ไหนตุ๊ปี้ก็หมูอ่ะ มันคบเขาฮะ เอาไปยิงมันนะ ท่านว่าน้อง โยมน้องมันเจอนะ ลองผ่าท้องมาเหรอ คันผ่าท้องจะปะงูนะไอ้น่ะ เขาก็เอาผ้าปาดต้องปะงูแต๊ สะดา งูนี่ก็คือแม่เฮาเนอะนะ ไปว่าไปเลยตุ๊ปี้อะ มันแม่นแนมใด ถ้ามันเจอแล้วผ่าต้องงูเหรอ ผ่าต้องงูก็เอาต้องปะกบในน่ะ ผ่าต้องงู ปิ้นว่าปะกบ กบนี่ก็คือน้องหล้าเฮาเนอะนะ เนี่ย อันนี้ตายแล้วไปไหนเนอะ สะดาเนอะ ในธรรมนะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนาะ บางคนก็ได้ฟังแล้ว ฉะนั้นเปิ้นถึงว่า กรรมจำแนกสัตว์ต่างๆ หื้อเป็นไปในการกระทำต่างๆ นะ ศรัทธาญาติโยม บางคนนั้นก็เกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดมาเป็นหมูเป็นหมาก็มีนะ อย่างตุ๊ลุงว่านะ สมัยก่อนแม่ญิงเปิ้นใส่เตี่ยวโด เปิ้นจะข้าม เปิ้นจะเตะหมานะ เปิ้นอาจจะปิ้น เครือญาติเฮามาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ว่าได้นะ ปิ้นหมาปู้เนี่ย เปิ้นจะข้ามจะยามโด เปิ้นหาว่าจะปิ้น อาจจะปิ้นเครือญาติเฮาเนี่ยเนาะ ฉะนั้นก็กรรมนี่นะ ศรัทธาญาติโยม ไผกรรมใด สร้างกรรมใดก็ได้กรรมนั้นน่ะเนอะ นะ อันนี้ก็ปิ้น ปิ้นอันเลิงตีในธรรมนะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง ตอนนี้ไปก็เอานี่มาว่าแถมกันนี่เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอานี่มาว่าแถม เอาเข้าหำมากันนะฮะเนาะ พี่น้องเมืองฝางฟังเด้อ อันนี้ตางอ้ายบุญตัน สิทธิวงศา เปิ้นลิขิตขีดเขียนมานะ ตุ๊ลุงอ่านนี่ปอตอบเปิ้นเขียนตัวหนังสือจัดงามอ่ะ ตัวหนังสือเปิ้นน่ะจัดงามนะ โอ้โห พออ้อนี่อายอยู่เนอะนี่นะ แต่ตุ๊ลุงนี่กา สมองมันนิ่ม นะ มันปัญญาอ่อน มันจะปัญญาอ่อนแล้ว คือมันอ่านหนังสือจ้า เข้าห้ามจังหวัดละปูนนี่แหละเปิ้นว่านะ วันที่ 16 จักตกแต่งคิด เอาเป็นลาวเอาเนาะ มันปึงหน่อย วันที่ 16 จักตกแต่งคิด ตรงกับวันอาทิตย์ แต่ถ้อยสารขม เดือนตุลาคม 9 ค่ำแฮมใต้ เนี่ย เดือนตุลาคมนะ 9 ค่ำแฮมใต้ เดือนเกี๋ยงเมืองเหนือ 11 เมืองใต้ สมัยเมืองไทยตั้นใจ ศก 92 คิดตรองก่อนใกล้ ตามข้าม่อนไทยหันมา คนเฮาจมตุ๊กข์ กั้นข้าวอดป๋า หนีจากปาลาละปูนแก้วกว้าง นี่ ฟังลอ เซาะหาตี้กิน ตี้เยียะตี้สร้าง เจียงแสนเมืองพานจุดติด ไปเผาเจียงแสนเจียงฮายพู้นนะ เจียงแสน เมืองพานจุดติด จ้อแลเมืองฝาง ต่างคนต่างคิด สวรรคโลกใต้เมืองไทย นี่ ตามสายปี้สายน้อง มีใกล้และไกล ตื่นเต้นกันไป พ่องไกลพ่องใกล้ พ่องจักไปไกล บ่ใจ้ของใกล้ ซ้ำเป็นครัวเฮือนก่อนนัก เป็นโคเป็นน่ะ โต้ ครัวเฮือนก่อนนัก เป็นบ่ลุ่มปุ่มปุ๋ยอะ ปะลุ่นปะจุน อะลึกคึกคัก ยับแผวไก่น้อยแม หมาตวยนะ ยับไปหมดอะ ยับแผวไก่น้อยหมาตวย ยับไก่ใส่ซ้า ยับหมาใส่กวย เอาแมวใส่ตวย เดือดนันป่นปี้ พ่อง บางพ่องเป็นลม ไข้ฮากไข้ขี้ ใจ๋ปอบ่ดิบบ่ดีแตกร้าว เถิงสถานีลงครัวฝากยั้ง เถิงสถานีลงครัวฝากยั้ง จ๋ำเป๋นจอดหั้นนอนดินนะ สถานีรถนะ รถไฟจ้ะ แต่ต้องจอดหั้นและนอนดินว่ะ ฟังลูกหลานไห้ฮ้อง หูจนปอหมื่น พ่องไปพ่องคืน เงินตื่นก็ซ้ำเสี้ยงเนี่ย พ่องก็ไปฮอดไปถึงฝั่ง พ่องก็ปิ๊กมาเอกอะ ปิ๊กมาเมืองหลัง หน้าหมองมนเมี่ยง ปัดมือมาดายเป๋าว้าง เหลือสักอย่างสะดา แม่งัวตั๋วควายเก็บขายบ่อค้าง ขายแผวตี้บ้านฐานจอง ดู ขายไปหมดแล้วเนี่ย มาอยู่กับไผน่ะ ไฮ่นาบ่อค้าง แล้วเก็บมาหมอง สั่งบ่คิดตรองผ่อเฮือนและบ้าน มัวเมาเหาะเหิน ตามเปิ้นเล่าต้าน เหมือนกองเงินคำหมื่นล้าน อยู่ละปูนเฮาถ้าบ่ขี้ค้าน แพะป่ากว้าง แพะป่ากว้างถมไป กั้นข้าวอยากน้ำ บ่ต้องฮ้อนใจ๋ จักปลูกฝังไป จักขาย จักไขไข่ จักไขเป๋นข้าวนะ จักปลูกจักไข่นะ จักไข่เฮานี่นะ จักปลูกฝังจักไข่ จักขายเป๋นข้าว จักขายเป๋นข้าวก่อนแลนายเหย นี่ จบไปหน่อยนี่นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ค่าวฮ่ำกวีฝีปากกำเมือง อันนี้ก็ส่งมาจาก พี่อ้ายบุญตัน สิทธิวงศา จากบ้านป่ารกฟ้าเนาะ 1 กันยา 61 โด ตอนนั้นไปเข้ากำไหนเนี่ย กูงูลื่นก็ฮะ ไหนน่ะ เปิ้นเขียนหื้อนะ อ้ายบุญตันเกยกั๋นดีนะ อันนี้ย้อนยุคเล่าไว้ ความหลังเมื่อก่อนนี่เป๋นอันแต่นะ ศรัทธา บ้านเฮาเมืองเฮาเมื่อก่อนตุ๊ก ตุ๊ลุงก็ตุ๊กข นาด หาบข้าวหลาวนะ สมัยเมื่อก่อนนะ แม่หลวงเคยหันเนี่ย ข้าวหลาวอะ ข้าวหลาวนี่ก็ เมื่อก่อนนี่เฮาเกี่ยวข้าวต้องได้ยังนะ ต้องมีไม้หลัก ไม้หลักนี่เฮาก็ไปฟันเอาแพะบ่ เกี่ยวข้าวไปแล้วเปิ้นเอาข้าวเฝ้าตากไว้ ก็มันก็แจน้ำพองเนี่ย ข้าวมันลุ่มเนาะ แล้วเปิ้นก็เอาไม้หลักปักย้ ายๆ แล้วก็เอาไม้หกมันก้าวนะ ไม้หกก่ายๆ ตอกมัดเด้ แล้วก็เอาข้าวไปยัง ยังข้าว ยังข้าวแล้วเป๋นอี่มันแห้งแล้วบ่ หาบข้าวหลาวออกจากนาโหลงมานาเด่น หาบแล็ดนาหุง แล้วก็ลุ่มนี่ก็มาดูสวยแสงแต่ว่าเนอะ ศรัทธา ลุ่มมันมาสวยแสง ก็เวลาเฮาหาบ เฮาต้องหาบไปรอลุ่มเนอะ การหาบต้านลุ่มนี่เดินรถออกจากบ่าแล้ว ตุ๊ลุงจุบ่ให้แล้วเมื่อก่อนอะ โอ้ เฮาต้องหาบรอลุ่ม อันหาบมาปองเปิ้นมีเฮอก็ดีกะ เปิ้นใส่เฮอโมนก็โมน กำปิ๊กมาก็ขี่เฮอมา กำไปก็เอาข้าวเฝ้าใส่ไปอะ ไปกองปูดนนาดินปู้นน่ะ โอ้ ปึงเปิ้นหนีปัดปั่นกันไปเมืองฝาง แต่ปึงเปิ้นปัดปั่นกันไปเมืองฝางด้วยกันก่อนนะเนาะ เอี้ยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ อ้าว เฮาไปปิ้นอย่างปิ้นอย่างเนาะ เฮาไปปิ้นอย่างปิ้นอย่าง ตื่นกันมาแล้วก้าหลวงเนาะ ตื่นกันมาแล้วก็ฟังกันไปเนอะ แป๊บเดียวนะหลวงเนอะ แป๊บเดียว กั๋นเดียว กั๋นเดียว พอดีว่า ตังอ้ายอินคำ อินทราเนี่ยนะ เดี๋ยวตุ๊ลุงพักฉันน้ำแป๊บเดียว ไปฟังหมุนไปได้เนอะ ฟังอันนี้ไปก่อนเนอะ ฟังหยัง ฟังเบาะดอกบัวบูชา ก็เดี๋ยวเปิ้นขอมา เอา ตุ๊ลุงจิบน้ำ ก็เดี๋ยวไปฟังไหลไปไหนเตอ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฟังอันนี้เพลงนี้โมนนะ ตุ๊ลุงจิบน้ำ ก็เดี๋ยวกั๋นเนอะ ดอกบัวบูชา